साहब, संस्कार, संस्कार को दादा इतरो महत्व है। संस्कार बिना कई नी, कितरी भी लाख धन दौलत हो, पर संस्कार होना चाहिए दादा। और हमारा मालवा में तो सबसे बड़ो दादा यो संस्कार है। तो कई है कि घर में जैसे छोरी के भी विदा करे तो माय बाप उके के, "देखजे बेटा, सासू ससुरा से मतलब झुकी ने रहजे, उनको सम्मान करजे, है नी, कोई का सामे मुजोरी मत करजे।" तो दादा असोज हमारो एक किस्सो है कि हमारा सुखराम दा, अब सुखराम दा का अनाप सनाप दौलत दादा, पैसा की कोई कमी नहीं। अब वो छोरी हुई तो उनी छोरी के लाड़ लाड़ में, लाड़ लाड़ में कई नी के दादा, भी सुखराम दा ने उके ऐसी बिगाड़ दी कि वो कोई उके दो बात के तो वो चार सुनाई दे, कोई चार के तो वो आठ सुनाई दे। अब वो सुखराम दा की घरवाली ने क्यो कि या छोरी है, इके पराये घर जानो है, इके जरा संस्कार दो, इके इतरी लाड़ में मत चढ़ाओ। सुखराम दा कह रहे, "सब कई है, कई नी, सब हुई जाएगी सही। ये तो अपना कन खूब पैसो है, पैसा वाला की छोरी के तो कोई तकलीफ नी हो।" अब दादा उको ब्याव करियो, ब्याव करियो, छोरो ढूंढियो, ने उके एक छोरा के साथे परणाई। अब वो सासरे गई, सासरे गई दादा ने सुबह दूसरे दिन वा तो सासरा से उठी ने आईगी घरे। अरे, सुखराम दा के, "कई हुओ, कई हुओ?" तो वा तो कोई बोले नी, बोले, "हूँ जाऊँ नी उना नरक में, तो यहाँ ज रुआ।" बोले, "कई हुओ कई? थारो ससुरो तो अच्छो है।" "अरे राक्षस है वो, राक्षस।" "थारी सासू?" "अरे उन डाकण, वा सासू तो नेठू डाकण धरी।" "थारो जेठ?" "अरे जेठ भी बहुत माँ एबलांदो।" "नो देवर?" "अरे देवर भी नेठू आवारा, सगळा, हूँ तो वहाँ नरक में नी रूँ।" "अरे तू एक रात में जाएगी ने थारो घरवालो तो अच्छो है नी?" "अरे वो तो नेठू यमराज है, यमराज। हूँ तो जाऊँ ही नी काका जी, अब उना नरक में।" "ठीक है बेटा।" अब वो सुखराम दा की घरवाली ने क्यो, "देखियो, मन तमारे क्यो थो नी के थोड़ा संस्कार दो।" "अरे ठीक है, ठीक है।" अब 2 दिन री, 4 दिन री, तो दादा छोरी ना को यो है कि पियर में 4 दन, 8 दन, इससे ज्यादा होई तो दादा अड़ोस पड़ोस का ही बात करे, मालूम तमारे। अब ये अड़ोस पड़ोस ना के, "छोरी जाती क्यों नी सासरे, कई हुई गयो?" सतरा तरह की बात करे दादा। अब वहाँ पानी भरने जाए तो वहाँ की सहेली ना, ये सब, "क्यों, सासरे क्यों नी जाई री, कई छोड़ दी, कई हुओ, कई?" सतरा तरह की बात करे। अब वो आप एक दिन ऐसी हुई ने बैठी घर में, बोले, "काका जी, हूँ तो नेठू फजीत हुई गई।" तो बोले, "बेटा, तू परेशान मत हो। वी एक साधु आया है नी अपना यहाँ?" बोले, "हाँ।" तो बोले, "उनने एक मंत्र दियो है, वो मंत्र को 6 महीना जाप कर, थारो सासरो बिल्कुल स्वर्ग बनी जाएगो।" "काका जी, मंत्र वंत्र को जाप म्हार से नी हुआ।" "अच्छा चल, मंत्र को जाप हूँ कर दूंगा यहाँ। तू खाली थके 6 महीना सासरा में रीने ने परहेज करनो है।" बोले, "कई परहेज करनो?" बोले, "6 महीना खाली ये आफत उठानी है कि कोई कई बोले, सामे जवाब मत दीजे, सबसे नरम भाव से रीजे, सबकी सेवा कर, खाली 6 महीना कर ले। उका बाद में इना मंत्र का प्रभाव से थारो सासरो ऐसो हुई जाएगो, बिल्कुल सरग।" "ठीक है काका जी, 6 महीना आफत उठाये लूँ।" अभी ली ने पहुँचा भैया सुखराम दा। तो वो ससुरो वहाँ से, "फिर ले आया है क्या? ली जाओ, हमारे नहीं चाहिए ऐसी बहू।" सासू बोले, "ली जाओ इके कलमुई के यहाँ से।" अब सुखराम दा ने क्यो, "एक मौको दी दो, देखो सुधरी गई, एक मौको दी दो।" खूब हाथ पाँव जोड़िया बापड़ा ने, बोले, "ठीक है चल।" और रुकी, अब वो सुखराम दा आई गयो, अब आई गयो, सवेर उठी, चौका में गई, खड़र खड़र बर्तन ना बाजे। तो उनी सासू ने क्यो, "देख रे नाना, कई मिनकी तो नी भराई गई चौका में?" वो छोरो, उको देवर देखी ना आयो, बोले, "नी, वा तो भाभी है।" बोले, "या सवेर सवेर कई करे?" देखे तो वा मजे में बासन मांजी री ने भाई रोटा उतारने बैठी गई वा तो। वा सासू के कि "यो आज कई हुई गयो? क्यों वो, तू वाज है कि थारी कोई जुड़वा बेन है?" बोले, "नी जी, हूँ वाज हूँ।" एक कांच को गिलास फूटी गयो, तो डोकरो ससुरो चिल्लायो, "नुकसान करी री, आते ठिकरा फोड़ी री है, थारा बाप का ऐसे लई कई?" कई नी बोली। उका गुस्सो तो असो आयो कि चार जवाब सुनाई दे, पण वो फिर काठो मन करी ने री गई। बोले, "काका जी, गलती हुई गई, अबे ऐसो नी हो।" अरे, यो कई हुई गयो, ये तो एकदम ऐसी हुई गई। अब उठे, सासू का पाँव दबाए, सब काम करे, ने दादा बा तो ऐसी करे। 1 महीनो हुओ ने सासू ने कमर की चाबी हेड़ी ने तिजोरी की दी दी, "ले बेटा।" "ओ जी, ओ जी।" हुआ तो के इका लिए देखो, 6 महीना क्यो थो, 1 महीना में जो तो यो काम हुई गयो। और भट से ली ली, सबको काम करे, सब बिल्कुल वो करे। फिर अब कई हुओ के उको भाई लेने आयो, तो बोले के, "हूँ बेन चल घरे।" तो बोले, "मम्मी जी से, जी से पूछी लो।" तो बोले, "अरे, जी से पूछी लो।" भाई गयो इनी बेन के, गयो पूछने, बोले, "हमारी बेन के लेने आयो जी।" बोले, "ली जाओ, पण काल पाछी छोड़ी जाजो, हमारी बहू का बिना हमारे अच्छो नी लागे दादा।" देखो, जो पहला कहता था कि कलमुई के आगे कि क्यों ले आया, ना जैसो करी जो। अब वो गई दादा पियर में, सुखराम दा के, "कई हुओ थारा उना नरक जैसा सासरा को?" "अरे काका जी, तमने क्यो थो 6 महीना को, 1 महीना में सब सही हुई गयो तो।" "वो थारो ससुरो राक्षस?" "अरे रे, मारा काका जी, मारा बाप समान, तमारा जैसा है, असो मत को उनके।" "वो थारी सासू डाकण राण?" "अरे नी, नी जी, मारा बिल्कुल जी, मारी माँ जैसी हो।" "ने वो थारो देवर आवारा?" "अरे, काय को आवारा, वो तो मारो छोटो भाई जैसो है।" "ने वो थारो जेठ तो?" "अरे नी, नी, वे बहुत अच्छा, मारा बड़ा भाई जैसा रे काका जी, वो तो बहुत अच्छो मारो स्वर्ग है। ने अब तमने कई क्यो तो हूँ चली जाऊँगा, मारा सासरा वाला खिलाफ एक शब्द नी सुनूंगा।" "अच्छा, अच्छा, ने वो थारो पति यमराज?" "अरे मत को काका जी, यही रही हूँ, कई भी हुई जाए, मारा सासरा वाला की, मारा पति की बुराई नी सुनूंगा हूँ। बहुत अच्छा, मारा तो स्वर्ग जैसा है।" "अच्छा ठीक है बेटा, जा।" "ने तो काका जी, वो तमारे मंत्र कहाँ को थो जो तमने वो करियो?" "अरे काय को मंत्र, कई अंतर ने कोई मंत्र, ना कोई साधु, हम तो थके ऐसे ज क्यो थो।" काका जी तो बोले, "बेटा देख, तू झुकी तो थारो पूरो स्वर्ग बनी गयो।" तो इना झुकना में संसार है ना, अपना संस्कार से ज रे सब कई हो। तो दादा, वीडियो अच्छो लग्यो गयो होय तो लाइक करजो, ने अभी तमने सब्सक्राइब नी करियो होय तो उना लाल बटन से सब्सक्राइब कर लीजो। जय राम जी।